عیسی او محل ترک کودو بوشو یهودیه دور و اطراف و اردنٚ روخانٚ او طرف. دوواره مردومأن اونٚ دور و ور جمع بوستید و اون همیشه مأنستن اوشأن تعلیم دیی. بعضی جٚه فریسیأن بموییدی اونی ورجه و ایمتحان کودنٚ وسی وورسه‌ییدی: یعنی ایتأ مردأکٚ ره جایزه خو زن طلاق ده؟ عیسی جواب بده: موسی شمره چی حکمی فده؟ بوگفتیدی: موسی ایجازه بده کی مردأی ایتأ طلاق‌نامه بینیویسه و خو زن ول کونه کی بشه. عیسی اوشأن بفرمأسته: موسی شیمی سنگ دیلٚ وسی ا حکم شیمی ره بینیویشته. ولی جٚه اولٚ آفرینش خودا اشأن مردأک و زنأی خلق بوکوده. هنٚ وسی مردأی خو پئر و مار ترک کونه و خو زنٚ امرأ ایتأ بی و او دوتأ ایتأ تن بیدی. اطویی ده اوشأن دو نفر نیییدی، بلکی ایتأ تن بوبوستیدی. پس اونچیی کی خودا به هم برسأنه، اینسان نوأستی سیوا بوکونه. وختی خانه دورون ایسه‌بید، شاگردأن ایوأر ده در موردٚ ا موضوع عیسی جا وورسه‌یید. عیسی بفرمأسته: هر کی خو زن طلاق ده و ایتأ زنٚ دیگر ببره، یعنی در حقٚ خو زن زنا بوکوده. و اگر ایتأ زنأی خو مردٚ جا طلاق گیره و ایتأ مردأکٚ دیگرٚ ره ببه، زنا بوکوده. مردوم زأکأن عیسی ورجه اوردیدی کی اوشأنٚ سر دس بنه. ولی شاگردأن مردوم ا کارٚ وسی سرزنش بوکودید. وختی عیسی ا موضوع بیده، اون خفت گیفته و خو شاگردأن بوگفته: ولید زأکأن بأیید می ورجه و اشأنٚ جلوی نیگیرید، چره کی خودا پادشاهی ا جور کسأنٚ شینه. آمین شمره گم، هر کی خودا پادشاهی ایتأ کوجه زأکٚ مأنستن قوبیل نوکونه، هیوخت نتأنه اونی دورون بشه. بزون او جغلأن کش گیفته، دس بنه اوشأنٚ سر و اوشأن برکت بده. وختی عیسی رأ دکفته، ایتأ مردأی بودو بودو بمو اونٚ جلو زانو بزه و وورسه: ای اوستادٚ نیکو، چی وا بوکونم کی ابدی حیات می ارث ببه؟ عیسی جواب بده: چره مر نیکو دخوأنی؟ هیکس جز خودا نیکو نییه. حکمأن دأنی: قتل نوکون، زنا نوکون، دوزدی نوکون، دروغٚ شهادت ندن، جفت و کلک نوکون، تی پئر و مار احترام بنه. او مردأی جواب بده: اوستاد، همه‌یٚ اشأن جٚه وختی کی زأی بوم بجا بأوردم. عیسی اون فندرسته، محبت بوکوده و بوگفته: تو ایچی کم دأری. بوشو هر چی دأری بوفروش و اوشأنٚ پول فدن فقیرأن کی آسمانٚ دورون گنج بدأری. بزین بیه و می جا پیروی بوکون. مردأی ا گبٚ جا ناامیدَ بوسته و اونی دیل غم دکفته و راه دکفته بوشو، چره کی مال و منالٚ زیادی دأشتی. او وخت عیسی دور و ور فندرسته و خو شاگردأنَ بوگفته: مال و منالدارأنٚ ره خودا پادیشاهی دورون راه یافتن چی سخته. شاگردأن اونٚ گبأنٚ جا خیلی تعجب بوکودیدی. ولی عیسی ایوأر ده اوشأنَ بوگفته: ای زأکأن، خودا پادیشاهی دورون شوئون چی سخته. شوتور سوزنٚ سولاخٚ جا راحت‌تر دوأره تا ایتأ پولدارٚ آدم خودا پادیشاهی دورون راه بیأفه. شاگردأن کی خیلی قاقَ بوسته‌بید، کس‌کسَ بوگفتید: پس کی تأنه نیجات بیأفه؟ عیسی اوشأنَ فندرسته و بوگفته: ا کار اینسانٚ ره ایمکان نأره، اما خودا ره نه. چره کی خودا ره همه چی ایمکان دأره. بزین پطرس شروع بوکوده گب زئن و بوگفته: بیدین، امأن همه چیه ول کودیم و تی جا پیروی کودن دریم. عیسی بفرمأسته: آمین شمره گم، هیکس نییه کی می وسی یا خورم خبرٚ وسی خو خانه، ملک و املاک، یا خو برأر و خواخورأن، یا خو پئر و ماره، یا خو زأکأنٚ جا دس بکشه و ا دونیا دورون 100 برابر ویشتر خانه و ملک و املاک و برأر و خواخور و مار و زاک و اوشأنٚ امره اذیت و آزار به دس نأوره. و هطویم او دونیا دورون ابدی زندگییه. ولی خیلییأن کی اولیدی، آخر بیدی و آخرییأن اول بیدی.